چھوٹے لا سݨدے ہاسے، او آہدن، فلاݨے دی نوں، فلاݨے دی دھی نا مولیاں روٹیاں پکیندی ہے، ساݙی دھی قابل ہے گول پکیندی ہے۔ تے وݙے شہریں چ آئے، ساکوں پتہ لڳے گول روٹی کہیں کم دی کائنی ہوندی، او مولی روٹی زیادہ مہنگی ہوندی ہے، کم دی ہوندی ہے۔ الحمدللہ، جیویں تہاکوں پتہ ہے نا، اساں مہمان نواز لوگ ہسے، سرائیکی ہیں نا، تے مہمان نواز ای ہیں۔ ساݙے کنے اڄ مہمان آئے بیٹھے ہن، کتھوں؟ دیرے چوں۔ ولا دیرے کنے اڳتے ڄلو تاں پہاڑ توں، ولا پہاڑ دی کیڑھی شے مشہور ہے؟ سیمنٹ فیکٹری۔ اور قابل بندے میں نال بیٹھے ہن۔ جناب حسنین حمید صاحب۔ السلام علیکم سائیں۔ اے تہاݙے ڈیرہ غازی خان دی پہچان ہن تے سیمنٹ فیکٹری دے پاوے ہن۔ انجینئر، پاور پلانٹ اچ انجینئر ہن سائیں۔ پاور پلانٹ اچ انجینئر ہن، ساݙی سرائیکی چ آہدن پاوے ہن۔ کائنا، پاوے کائنی ہسے، انہیں بڑا ہیوی انٹروڈکشن کروا ݙتے، ٻہوں زیادہ ہی۔ تے بیسیکلی اساں وی ایں فیلڈ دے وچ انکلوڈ تھی چکے ہیں کافی عرصے کولیں، جیڑھا نا فری لانسنگ دے اندر، فائیور دے اندر، سب کولیں امپورٹنٹ چیز ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ دے اندر۔ کیونکہ او جیڑھے نا امتیاز بھائی، تے جیڑھے ہک بیسک انسٹنکٹس ہن نا، جیویں جاب دے، انجینئرنگ جاب دے ٹرینڈز ہݨ چینج تھی چکے ہن، ٹھیک ہے نا؟ انہیں چیزیں کولیں اساں ہݨ ٹرینڈ موو تھی چکے آئی ٹی سیکٹر دے اندر، دنیا چینج تھیندی پئی، ایوالو تھیندی پئی۔ ہݨ ٻال پڑھدن، انجینئر بݨدن۔ جی۔ بھائی جان ہوݨی مکینیکل انجینئر ہن، اور ڈی جی خان اچ پہلے اٹلس ہونڈا اچ رہ ڳئے، ولا ڈی جی خان سیمنٹ فیکٹری ٻہوں اچھے عہدے تے وے، گھر، تنخواہ، ہر شے ہے۔ اوندے بعد وی ڈیجیٹل اچ آئے بیٹھے ہن۔ تے جیڑھے بے مارکا انجینئر بݨدے پئے ہن، انہاں دا کیا بݨسی؟ ݙیکھو، اے لمیٹڈ کائنی انجینئرنگ، لوگ آہدن کہ ڈگری امپورٹنٹ نہیں، ڈگری امپورٹنٹ ہے۔ تساں، لوگوں کو اے کنسیپٹ ہوݨا چاہیدا ہے کہ انجینئرنگ دے وچ وی تہاݙے کولیں ٻہوں سا، میں تہاکوں ݙسناں، آٹو کیڈ دے اندر تساں اگر سکلڈ ہیوے تاں تساں فائیور دے اتے اچھا کم کر سڳدے ہو۔ بالکل۔ تساں پرائما ویرا دے اتے سکلڈ ہیوے، پروجیکٹ مینجمنٹ دا ٻہوں وݙا کورس ہے، میں تہاکوں ݙساں، 1500 ڈالر تک۔ اچھا۔ ایندے کولیں اتے اتے دے پروجیکٹ ہوندے ہن پرائما ویرا دا ہک کورس کرݨ دے بعد۔ ہک مکینیکل انجینئر پرائما ویرا کرے، پرائما ویرا وچ اپݨے آپ کوں ایکسل کرے، او اے سکل گھنے، اوندے بعد فائیور اکاؤنٹ کیویں بݨاوݨے، گگ کیویں بݨاوݨی ہے، اوکوں رینک کیویں کرݨی ہے، او انہیں کولیں سکھن۔ اپݨی ٹیکنیکل چیز کوں اوݙے انگیج کرن۔ صرف اور صرف آئی ٹی دا مطلب اے نہیں کہ تساں سافٹ ویئر بݨاوݨے یا تساں اپݨی انجینئرنگ سکلز کوں کرو۔ سول انجینئر دا فائیور دے اتے ونڄ کے چیک کرو، کتنا زیادہ کم ہے۔ بالکل۔ اسٹرکچر دا، اور او بݨاوݨے۔ ہک چھوٹی جی چیز میں تہاکوں ݙسناں، ہک 5 منٹ دا کم ہوندے، آٹو کیڈ دی فائل کوں پی ڈی ایف وچ کنورٹ کرݨا۔ امتیاز بھائی، اے ساݙے واسطے میں سمجھو 2 منٹ دا کم ہے۔ 15 ڈالر دی اے جاب ہے۔ کیونکہ انہاں کوں پتہ کائنی نا، لوگوں کوں، جی ساݙی اے آٹو کیڈ دی ڈرائنگ ہے، ایکوں پی ڈی ایف اچ کنورٹ کرݨا۔ ٹھیک ہے، او ہک سکلڈ بندے واسطے 2 منٹ دا کم ہے، 2 منٹ وچ 15 ڈالر کما سڳدے۔ تے ایݙے ساݙا مزدور سارا ݙیہاڑ لا کے 15 ڈالر۔ جی، بالکل ہی ہے۔ تے انجینئرنگ کوں تساں انگیج رکھو اپݨے آئی ٹی نال کہ اے کیویں تھی سڳدی ہے، ایں معاملے میں تہاکوں ایکسپلین کیتے ویندے۔ مطلب تساں انجینئر ہیوے، تساں ڈاکٹر ہیوے، تساں ولا وی ڈاکٹر فائیور نال ضرور ٹچ رہݨا۔ ضرور، ضرور، ڈاکٹر دے حوالے نال میں ݙساں، بلاگنگ اتنی زبردست ڈاکٹر کریندے پئے ہن، بلاگنگ کوں ݙاݨ دی ہے۔ لیکن کم کیویں گھنݨے فائیور دے اتے، اوندے واسطے تہاکوں امتیاز کولیں یا میں تاں کوئی وی اچھا فری لانسر ہے، فری لانسر سکھیندا پئے، اوندے کنے گائیڈنس، گگ بݨاوݨ تے سکھݨی ہے نا سر، بالکل۔ فائیور دی گگ رینک کرݨ سکھݨی ہے نا، ٹھیک ہے؟ اوندے بعد جیویں او سرائیکی چ اساں نا، مین گر۔ مین گر تے چاہیدے نا پیسے کماوݨ والا۔ ٻنہیں دوستیں نال میں ملاقات، ایکوں تے ڄاݨدے ہو سر، ساݙا مستری فری لانسر، ماشاءاللہ اڄ کل اے سردار ہے، اسلام آباد دا سردار ہے۔ ساݙے نال بیٹھے ہن شاہ صاحب۔ شاہ صاحب وی ٹیکنیکل ہن۔ تساں کیڑھی شے اچ اڄ کل کم کریندے پئے ہو؟ سر، پہلے تو میں نیٹ ورکنگ دے کم کیتے، ٹھیک۔ سٹارٹ اچ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ وی کیتی ہے۔ تہاکوں ݙیکھ کے ولا ساکوں شوق تھئے کہ آن لائن کم ہے تھوڑا جہا۔ تو ماشاءاللہ تساں سارے علاقے واسطے، پنجاب پورے واسطے ہک انکریجمنٹ ہو۔ جزاک اللہ۔ اساں اڄ تہاکوں ملݨ وی آئے ہیں حوالے نال وی کہ اگر تہاݙی کوآرڈینیشن دے وچ اساں ہیں لائن دے وچ ٹر کے تساں کیتے بیٹھے ہو، اساں تہاکوں سپورٹ کریساں، تساں سٹارٹ کرو۔ بڑی مہربانی، جزاک اللہ۔ تے تساں آپ ایس ای او دا کم کریندے پئے؟ ایس ای او دا کم کریندا ہاں، ویب ڈیولپمنٹ کرینداں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کرینداں۔ بہترین۔ لیکن کرینداں ایز اے انڈیویجول، میں کہ ایز اگر ٹیم ورک اساں کم کر سڳوں تہاݙے نال مل کے، تے او ٻہوں اچھا ہے، مطلب گرو وی اچھا کریندے، رزلٹ وی تے اچھا۔ اچیومنٹ وی اچھے ہوندے، رزلٹ وی اچھے ہوندے۔ بالکل۔ ایں حوالے نال۔ اے سئیں، او جیویں ہک گلدستہ ہوندے نا، گلدستہ تساں ݙٹھا ہوسے، ساݙے دیہات اچ تاں اتنا کائنی ہوندا، شہر اچ ہوندے۔ گلدستے نا، گلاب لاتھا ہوندے، چٹا پھل لاتھا ہوندے، ساوی پتی لاتھی ہوندی، پورا ہک گلدستہ بݨدے۔ ایویں مختلف لوگ جیلے ملدن، ہک گلدستہ بݨدے۔ گلدستہ ہمیشہ خوبصورت لڳدے، کلھی کلی دی کوئی ویلیو کائنی۔ اوکوں تاں لوگ مسل سٹیندے، گلدستہ ہمیشہ سجا لاتھا ہوندے۔ تے گلدستے دی رونق اے ہوندی ہے کہ جتنا وی قابل لوگ ہوون، او مل ونڄن تاں مزید اچھا رزلٹ آندے۔ اے خیر، ساݙے مہمان آئے ودے ہن دیرے اچوں، انہاں دی کمال مہربانی، انہیں ساکوں مہمان نوازی دا موقع ݙتے۔ اساں ٻکرا کٹھے انہیں دیگیں اچ، جیڑھا چھوٹیاں دیگیں ہن، انہیں اچ بند لاتھے۔ ایکوں ہݨ اساں فنا فی اللہ کریسوں، رزق حلال ہے، ولا الحمدللہ پڑھسوں۔ تے ہک ٻیا نوجوان ہے، ویڈیو بݨیندا پئے۔ ایکوں ݙکھاوݨ ضروری ہے اور میں کیمرہ خود پکڑیساں تاکہ تہاکوں اے کیمرے والا جوان نظر آوے۔ اے سئیں ساݙے اسلام آباد دی پہچان تے ساݙے انسٹیٹیوٹ دی پہچان عدنان بلوچ صاحب۔ بڑی مہربانی ہے سئیں۔ عدنان صاحب، ویسے تہاݙا اپݨا علاقہ کیڑھا ہے؟ بڑی مہربانی ہے سئیں، ساکوں نوجواناں نال ملا تے نوجوان کاؤنٹ کیتی ودو۔ تہاݙا علاقہ کیڑھا ہے اپݨا؟ ساݙا اپݨا علاقہ سئیں ڈی جی خان ہے، ڈی جی خان دا ماݨا احمداݨی جیڑھا۔ ماݨا احمداݨی تہاݙا بیسک ہے۔ جی، ماݨا احمداݨی۔ دیرے والے ہو، جیڑھے ماݨے دے ہن خاص کر، عدنان صاحب کوں لازمی سلام لکھسو۔ عدنان صاحب تہاݙے اپݨے علاقے دے ہن تے ڈی جی خان والے انسٹیٹیوٹ دے ہیڈ ای ہن۔ ولا وی اسلام آباد نہ آؤ تے تہاݙی مرضی ہے۔ اے سئیں ماشاءاللہ، میں ہوں ݙیہاڑی تہاکوں تعریف کیتی کہ میکوں اتھوں دیاں روٹیاں پسند ہن۔ ݙیکھو، چھوٹے لا سݨدے ہاسے، او آہدن، فلاݨے دی نوں، فلاݨے دی دھی نا مولیاں روٹیاں پکیندی ہے، ساݙی دھی قابل ہے گول پکیندی ہے۔ تے وݙے شہریں چ آئے، ساکوں پتہ لڳے گول روٹی کہیں کم دی کائنی ہوندی، او مولی روٹی زیادہ مہنگی ہوندی ہے، کم دی ہوندی ہے۔